Mama, bapa, saudara dong, kambali ini hari kotong jumpa di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang sama-sama deng beta, Pendeta Leni Galeman Sopo dari Sinode GMIT. Moga-moga semua dalam keadaan sehat, sukacita, dan dame. Moga-moga semua menikmati 2024 ini dengan terus berharap di Tuhan. Nah, sekarang kita mau ajak kotong dengar kebenaran firman Tuhan. Karena itu, mari kotong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang kotong. Kotong berdoa. Tuhan Allah, kotong bersyukur sekali karena Tuhan Allah selalu sayang dan kasi kotong berkat, kasih karunia dan kebaikan. Tuhan Allah, sekarang kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak, Tuhan Allah pung mau dalam kotong pung idup. Kasi kotong Roh Barisi Tuhan Allah, kasi kotong Roh kebenaran, kasi kotong Roh yang mau dengar-dengaran, supaya kotong bisa dengar dan lakukan Tuhan Allah pung kehendak. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Mama, bapa, saudara dong, renungan ini hari kotong ame dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Kasi Terus Kristus Pung Karya. Bacaan dari Markus pasal 3 ayat 13 sampai ayat 19. Nah, jadi kotong pusat perenungan di Markus pasal 3 ayat 14. Beta baca kasi kotong pake Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi, "Tarus Dia tunju ame 12 orang. Dia bilang sang dong, 'Beta pili sang basong ko iko tarus sang Beta, jadi Beta pung utusan. Beta ju mau suru sang basong pi kasi tau Tuhan Allah pung pasan di samua orang.'" Nah, saudara dong, Tuhan Yesus pung pelayanan di dunia tu hanya 3 taon sa. Abis itu Tuhan kambali pi Bapa di sorga. Trus apakah deng bagitu Tuhan Yesus pung karja su selesai? Di satu sisi betul, karna Tuhan pung karya penyelamatan lewat salib sudah Tuhan kerjakan sampe tuntas. Tapi di sisi laen, ada pekerjaan laen yang masih terus dikerjakan. Ini nas Alkitab kasi gambaran tentang Tuhan Yesus pake murid-murid untuk teruskan tugas beritakan dan hadirkan kerajaan Allah di dunia. Kristus pili 12 rasul untuk sertai sang Dia dan balajar khusus dari Tuhan. Bukan itu sa, dong ju musti jadi Tuhan pung kawan dan rekan karja. Jadi salama 3 taon dong balajar di Tuhan Yesus sandiri dan dari Tuhan pung idop yang dong bisa liat tiap-tiap hari. Dong ju nikmati perjalanan sama-sama deng Tuhan, dong bisa baomong, dong bisa balajar tentang kitab suci. Tuhan persiapkan sang dong ni batul-batul untuk teruskan berita Injil pi samua bangsa. Tuhan ju kasi sang dong kuasa untuk usir setan. Semua itu supaya dong bisa teruskan misi Tuhan Allah untuk dunia. Bukan hanya 12 rasul sa, tapi kotong samua ju Tuhan ikutkan untuk kerja deng Tuhan dan kerja untuk Tuhan. Biar kotong bukan bagian dari 12 murid ju, tetap sa panggilan untuk teruskan karya Tuhan untuk kotong terima dan harus kotong teruskan. Maka kotong musti belajar bam-banya supaya kotong siap untuk Tuhan utus dan berkarya dalam dunia, dan supaya kotong semua bisa lakukan apa yang Tuhan Yesus lakukan, yaitu persiapkan ana cucu dong untuk juga lakukan misi Tuhan Allah di dunia ini. Nah, saudara dong, demikian renungan untuk kotong ini hari. Moga-moga mama bapa dapat berkat dari ini renungan. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, kotong bersyukur sekali karna kotong Tuhan Allah selamatkan. Kotong ju bersyukur, Tuhan Allah, karna kotong berharga. Tuhan mau pake kotong untuk lanjutkan misi dan karya pelayanan Tuhan Yesus. Kotong taruh kotong hidup dan kotong pekerjaan pelayanan di Tuhan Allah pung tangan. Tuhan kiranya berkati dan kuduskan. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, kekasih hati dong, jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang laen ini video dong. Karna deng bagitu mama bapa, saudara dong, kawan-kawan samua su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.